Dae Feri e, Dae Feri, tiwara dou ma da fonti kaforo caki Dae Feri, wati loa na caki makalai dou. Kone na ou ku dou wati wa'u na kasi iu na. Ti ja wa'u na caki makalai la Dae Feri ma kataho wela, na kataho ba Dae Feri, kataho wea na mori fare na. Fare na awa paja kai tiwara dou ma da ra mbei ka kou na. Nahu ra ndawi ka ku soko pipi bara hasi dana popo kani. Papa da sawai ra ka kohi na putra kai. Kasa ma da udu si ncoki ai pu ede na lewa labo Nipo e, dunia na nipi. Bune si nggahi re wati disa mu londo, ma jaja ba dou Balanda. Kapa ma ka ngoa, Ama Ka'u na mai ra ngoa, kau na ngari karombo ndi horu kai sarumbu. Pai da horu ba Ama Ka'u dei asi, de cina ma wara made anga asa, ede ku mbe ka ses juta. Nang wi jari na kau mara. Dari mana datangnya? Itu hikmat ni sa'e, tira kata bade re. Kone ndai gosi nggon ndai dua raka wara, kone ne'e itu. Mai to'i ka pamera patu calo ka Umi sa'e. Tamu e ka patu bade. Itu Umi Dinda, Umi Dinda. Umi Dinda wale. Sandake rai ma ncuku ncoki iu ku, e na ncoki aku iu ku batu DPR, batu bupati kai mboto dou ndi pata, kone dou da ra pata siwi kai ku piti. Pala nahu ti ne'e ku lao caki makalai, kone na nggahi au ku dede ka caki Umi Dinda ku. Au ba fonti kaforo samada ku Ruma Feri re. Kone na made Dae Feri jasa na ti moda na. Ncai la awa na tala potu ka cina. Tiwara dou ma da pata na wara niu kafara caki ba kabua ba Dae Feri ka. Ncai 8 mete rongga kone awa moti tira ka mu iu rongga ma awa TPI ka. Kacanda handa nente ncau mu Honda. Honda ndi nente ti da ntau mu nuntu ma ntanda kalau si moti mena kalau ka. Bune kita nangi ja dosa. Malu ngurka doka. Iya, dara di rumah. De ka eli ta di Jakarta, te itu pu makalalai ka, contoh ka eli. Di Jakarta, de ma raka piti mboto, kok kumatu ini. Kone da raka piti mboto ni, wara mena pala lao de, da ringa de kene tambotu de kan dia ka. Pai mori Haji Di, amania ku ede. Iya. Dou au itu. Ndake ku nggahi dou ma isi sise mada kan amania ku ba fudi kone mbeca di ibu. Wara sia mu 200 kan e, ra nggadu ala anu doa wa'u nangi wa'u. Au si nangi ke rau, de Ruma, kone ma ra'a amania ku, ba ra janji Ruma sandede. Pala ba loa ku eda sa'e ade sa mba'a na. Nangi mada ka doko de sarangge, de tama ka bele sia ku dolu eda la kanu di de. Mai lao ra ma parsia parsia de mesa kala mada tani. Nahu ke di Jakarta ke si ama cawan ka mai tio nggomi ta ke mena ke ama ke. Pala ou cadai pa mada sia ke na kidi ta ta adi lao pa de Hati Ali ngomori Hati Ali. Sambabe ka uba tua e mada ka mai raho ma taho dou ma lampa ulu ku. Au ku ayat na de di nggahi ade mai ka amania ku mada ke, Haji Di ku ngara na ke, pala ade sabunga mori na na ba inca ku mada doho. Pala ba bau da ngawa ka na lu'u la mada, nggahi mada. Bau mai kai mu nggomi amania, nggomi wa'ur made, wa'ur nggabua lagu na'u. Ne'e eda, ti made ku e na ba moda, nggomi pa ina au mai tio nggomi doke, nggahi mada. Pala sia ke ta ari mai ba nggaro, nggahi Hati Hali. Baca ncau-ncau mpa hanu ana e, au doa ncau re ku baca mai pa Kulhu labo Fatihah pila ru kali kombi. Ana e ade eda kai nggomi ari mai ba nggaro na, Haji Di, ta dei nggomi ka na dou ade ahera ka. Nggomi ari dunia mu. Pai ma ndu'u karu'u ou angi ma ara de ma lapa ku angi. Pala nggomi kan ara dunia tahu ta doon. Pala mori. Iyo. Keluarga angi. Dou boro kena taho aku tiap wura pola wura posa ti loa na da samada keluarga nu'u ta ina na kande de doa. Ti ja wara na dou ma ne'e do'a ka, tiara na. Tiara na, tiara na dou ma ne'e do'a ka ru'u ndai na, de Ruma. Iya. Ake keluarga pala dou je raha di jaina, ina Siti. Ama na nia keluarga, ndake nggahi dou da butuh arisa ba mate. Au si mbei da butuh arisa, mbei pa keluarga na kasi pa butuh arisa tar wara. Indo wara urusan tar wara kasi pahu ade kasa de keluarga kan de. Jamana ake kasa e wara, indo wara ta iya tadi ta ro pa dou ma tar wara de tana senia. Labo Abu Daya ke re. Labo Abu Dola raka ku re ke ake wara riu sa'e. Da ra kani dou wara ma disa ku turu be roe baju. Mada ede ka ka mboka ku roe baju Cina doho kai ku nde ra au. Ake nonto ta roe baju kan baju bau paki dou. Au rungka ba Ruma Allah Ta'ala nasib ka. Ba anu sandede tahun sandede ganti nasib ba Ruma ndai ta. Wara putus mori ngge. De ake ke mada ma lampa. Sado, sado. Terima kasih, Ro.